Owa, ayo. Omma kapikan. Owa ngo college pelen popo bo. Odokkeno amdem logelam kangkano bostat boraila lelangka. Ngosu gealangkula college lokke gealangkula ngo mil paket kap gepe. Amdem bomna mil tope. Omma, empigela botor se mumdu ne empida silaipe. Kape yesong, kapola pe botor sem, ngodokke lolle ebe onna. Omma poisang bomdaglang. Okko minaine ka owa silo da ajon biskuti dokke gepoyem da silo oto bara bommang ko maida. Sa, emmulo. Gelat dokut biskut koi ajon nonni porta koi dogel gelangku se poisang murkong 50 tokak dung bomkang se ria tu biyek bileta. Sobi owa. Owa, odokke de okkai kiri ngok ele room ele mayep okkai bilangka. Ngok room doke dorja dem porta dem mayep sorkap bilang. No dem mep lagi ma. Nok bau buka. Bau bo kolopai geka song. Sa sa mil gepong kabo. Ajona, o mango sir tat jugil gita. Adem pem amdem lolle lang. Ngom gealangkul mil dem ket kakup gekum na. Em dang na. Ajona, nogo bu mola mam dai dungkun. Ini ajona, o bu ngolukke mola mam de hempe mineka. Malokono bau bai pedam to yuma kone ma aglula. Aglul damna, empila adem pedam namin bau bokkai ka neka. O bu aglung kokke. Mola mam na, mola man mola ngema. Pedam to bau bu yuma dem aglung kok kitele. Ana kekon tok tumbo mujing ko dujon cul dungai mna. Tumbo mujing de apo prakap gita kai. Adem apo prakap gidak dem dujon cul dungai benyong bau gepu toku adem pam mengkang bau be. Jat jat ade kenting no mujing abu de pam merang. Luma ba sim sirok mujing ngoluk ajona romonge. Ajona pam merang malang mengenam ko gue. Ajona rom ko gijan cie mulai. Lanam nerem. Dujon dakjon cubil due mame pam merang kape nyuma de materan nyo due mula nyo due mulo. Ngosin malang aku okke le pilim solai dungem na kangkap gepakton. Jat jat de ajona okokkom ludang na okokkom lumane. Odokke ajona noluk birot beng nur bukke poisang nelik bidakku ne nelik bikumane. Nelik bidakku. Longko 25 ko nelik bitaga kui, 25000 ko odokke. Longko demu pe argidak do 15000 ko nelik bitaga kui. Adem okkai beng no bula se bidun na yam de koi lala hukum ko bum na donai ko pam na. Ngua ajona rok ke college sem second year o ham pass gel pori ma bo. Ajona botte be pori lokkum parak boni nongulu ham pe ika boda. Ajon belu gabdune. Ajona nok menam kode pun dakune pun kumane. Ngong menam kode ajona longko pun dangka kui. Oke bebau blu dage. Opan omangem langa mo mangem dage. Ngo sinem pil kiara mana. Opan dak gom buluk gem dol tura duma. Tura dudak semenam makal kama menam kolong makal kama. Ngo angkori ne okko ne. Nge kori lang om lukin mana ko lomin menam lagang tenjon pe. Sedek kangkan kayum ne hisman ne ko ne se ko lagang tenjon don. Gelenye mule ko kamen kalik suda. Bermenda. Ajona noran kangkan nai dun na. Ngokke tani sokka nyingaya, dumut sokka nyingaya. Ajona ngompilo om ge muno, sundura ku bongo nokkum dogelo kana hudduka nyi dopamna. Ila ajon okkai buluk kam makeup kang kandang begom kabaya dak jim dan pilu ka bongo. Olu dak omen nom dodak dongo. Okkai em dogelo kaem da. Kone bangkom ranggil do kaem da. Empila bang no dem pekain kaem bida. Ajona kangkan kain okko mina ini. Tura dum le hukum ko bom na do bonek pam le nya maidang. Ajona.